Kamisaki jilatanaka, kullakanaka. Hola, amigos, amigas. Aski urukïpanaya, aski jayp'ukïpanaya, aski arumakïpanaya. Buenos días, buenas tardes, buenas noches, en el horario que nos ven. Kunjamasipktasa, ¿cómo están? Jichhürux lurañäni mä suma qillqata. Ahora haremos una carta para nuestra mamá. Bueno, aquí tenemos los materiales que necesitamos para hacer nuestra carta. Imágenes: jamuqanaka, tijera, khuchhuña, regla, chiqap tayiri, lápiz o bolígrafo, qillqaña y hojas, laphinaka. Bueno, yo usaré estos dos tipos de hojas para que pueda contrastar. Una sería el color morado, que se dice murturilla o kulli, y blanco, janq'u. Bueno, entonces empezamos a hacer nuestra tarjeta. Bueno, aquí ya tenemos nuestra tarjeta ya hecha. Hemos adelantado los pasos, obviamente, ¿no? Y esta es nuestra tarjetita. La Paz marka, 14 taypi sata, pä tunka waranka, pä tunka payani. Munata taykaxa, kamisaki mamaku, kunjamakstasa, aka chaparuru ukax jumatakiw mamaku. Munata taykaxa, nayaru wali munasista. Janiwa khitisa jumjama utjkiti, ukatawa yuspaxarma. Munata taykaxa suma manq'añanaka phaytaxa, nayaru wali sistaykiri, aski yatiqañataxa. Munata taykaxa, nay laykuwa jaktaxa aka utjawinxa, ukata wali amtasmaxa, wiñayatakiw munäma munata taykaxa.